Anai tơlơi mơak klă hrơi Khua tal rơma thun B. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Yang dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Markô čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn sa, glông 29 truh pơ 39. Tơbiă mơ̆ng sang jơnum, Yêsu Khua nao mơtam pơ sang Simôn hăng Andrê, hrŏm tŏm Yakôbê hăng Yôhan. Tơhmua Simôn dŏ đih yua kơ duăm ruă. Gơñu ruai mơtam hăng Yêsu Khua ƀơi tơhnal kơ yă anŭn. Yêsu Khua tơki nao, mă tơngan ñu, rŭ ñu tơgŭ. Tơlơi duăm ruă tlaih mơ̆ng ñu, hăng yă anŭn buih buang brơi kơ ƀing gơñu. Tơtlam, lơ̆m yang hrơi lê̆ laih, arăng ba rai pơ Yêsu Khua djŏp ƀing pô yu duăm duăm ruă, tŏm ƀing pô yang ngă, hăng ƀing ană kơđông pơƀut ƀơi anăp bah amăng. Yêsu Khua pơsuaih lu pô yu duăm duăm ruă phara. Ñu pơđuaĭ yang sat lu mơ̆n, hăng pơkŏng ƀu brơi gơñu pơhiăp ôh, yua kơ gơñu thâo krăn ñu. Hăng mơguah dŏ mŏt, Yêsu Khua tơbiă nao pơ sa anih hông kơdông, hăng iâu laĭ ƀơi anŭn. Simôn hăng ƀing pô dŏ tŏm ñu sem ñu. Laih ƀuh Yêsu Khua, gơñu laĭ kơ ñu: Abih bang sem ih. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Nao bĕ ta pơ anih pơkŏn, pơ dŭm boh plơi jum dar, đah mơ̆ kâo pơhmư̆ brơi ƀơi anŭn mơ̆n. Yua anŭn yơh kâo mơ̆ tơbiă nao. Hăng ñu nao pơhmư̆ brơi ƀơi djŏp čar Galilê, amăng dŭm boh sang jơnum gơñu, hăng pơđuaĭ yang sat. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Bơni kơ Adai ƀing adơi amai adơi ayŏng. Ta thâo krăn laih, yôm boh hiăp Khua Yang. Yôm ta hmư̆ boh hiăp Khua Yang. Kăn kơ tơlơi kâo pŏk blang anŭn kah hăng nô dưi hmâo yua đơ sĕt, samơ̆ hmâo yua hloh jing boh hiăp Khua Yang. Yua anŭn yơh, rơkâo ƀing ta kah hăng nô hmư̆ boh hiăp Khua Yang hiam hloh nanao. Anai tơbiă mơ̆ng sang jơnum. Anŭn yơh ƀing gơñu nao pơ sang Simôn hăng Andrê, dua čô adơi ayŏng anŭn. Hmâo Yakôbê hăng Yôhan nao hrŏm. Tơhmua Simôn dŏ đih, dŏ đih yua kơ duăm ruă. Gơñu ruai mơtam hăng Yêsu Khua ƀơi tơhnal kơ yă anŭn. Anŭn yơh tơlơi hiam, jing anŭn tơlơi ta rơkâo Yêsu Khua, ră hmư̆ hăng Yêsu Khua tơlơi ƀing adơi ayŏng adơi amai ta. Đa anŭn ñu ƀu dưi hăng ƀôdah ñu ƀu thâo pơhiăp bit hăng Yêsu Khua ôh. Tơdah ta thâo hiăp bit hăng Yêsu Khua, ta ruai, ta ră hmư̆ hăng Yêsu Khua tơlơi nô ƀing adơi amai adơi ayŏng ta. Tơlơi yu duăm duăm ruă, tơlơi bơngơ̆t bơngêñ, ƀôdah tơlơi mơak ƀing adơi amai adơi ayŏng ta. Ta bơni, ta ră hmư̆ hăng Yêsu Khua. Hăng kah hăng lơ̆m anai, ƀing gơñu ră hmư̆ hăng Yêsu Khua, yua anŭn yơh Yêsu Khua nao pơ bơyă anŭn hăng pơsuaih brơi kơ ñu. Hăng tơlơi anai anŭn, amăng khul Jrai ƀai ta mơ̆ng hlâo hmâo dŭm ƀut iâu laĭ amăng plơi pla. Rĭm kơ boh plơi hmâo dua klâo ƀut iâu laĭ tui hluai plơi prong anet. Jing anŭn tơlơi anŭn jing ñu tơba tui. Samơ̆ tŭ tă anai, abih bang ƀing ta gir, kiăng kơ pơjing glaĭ dŭm boh, dŭm ƀut iâu laĭ amăng plơi pla ta. Kiăng kơ abih bang mơnuih dưi hiăp pit hăng Yêsu Khua, dưi ră hmư̆ hăng Yêsu Khua. Tơlơi dŭm mơta, tơlơi tơnap tơnong, dŭm mơta tơlơi ƀing adơi amai adơi ayŏng ta amăng plơi pla ta. Hăng ta thâo laih, anŭn Yêsu Khua, yua kơ hmâo tơlơi ta tui gưt iâu laĭ ră hmư̆ hăng ñu, ñu pơsuaih brơi kơ ƀing ta, ñu pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Anŭn mơ̆ng hlâo hmâo laih tui anŭn. Mơtô kah hăng pơgah ia hrŭ anŭn. Ƀing plơi Tao Klah, aka tŭ pơñŭ ôh, biă dah mơ̆ng plơi Lu Ngŏ, Ama Tit, đuaĭ kơ rai, hăng ră hmư̆, hăng khul plơi Tao Klah, laĭ anŭn bơnai ñu, ruă kraih, pơ sang ñu. Ñu rơkâo ƀing plơi Tao Klah nao iâu laĭ brơi kơ bơnai ñu, amĭ Tit anŭn. Ƀing plơi Tao Klah, tui kơ aka tŭ pơñŭ ôh, ăt nao amăng pran jua đaŏ gưt, iâu laĭ brơi kơ amĭ Tit, hăng amĭ Tit jing suaih. Hăng dŏ mă bruă khul sang Ama Tit, amĭ Tit, dŏ mă bruă khul truh pơ tŭ tă anai. Pơgah Krông Pa, ƀôn Ơi Nu, lơ̆m rơnŭk anŭn, kah hăng dŭm thŭn anŭn, Ama Phan ƀu dưi nao ôh. Samơ̆ hmâo ƀing tha, kah hăng Ama Hiếu, laih dơ̆ng kâo nao, phrâo ha anai kâo hmư̆ hmâo sa čô čơđai ruă kraih djai. Amĭ ñu thâo krăn, ană ñu či djai yơh. Yua anŭn yơh ñu rơkâo Ama Hiếu pơñŭ brơi mơmuai anŭn. Ama Hiếu pơñŭ djŏp mơta. Amĭ ñu ƀă pi mơmuai anŭn ƀơi tơda. Ƀu lui ƀu pơđih ôh ƀơi sương ôh. Anŭn ñu hia, ñu iâu laĭ mơ̆n. Kơ ñu lơ̆m ñu ah ană ñu ƀơi ƀô̆ ñu, ñu mưn hmâo tơlơi pơđao pơbiă. Anŭn ñu iâu Ama Hiếu anŭn, ơ ơi, ih lăng nao čô ih anai, phara lah. Anŭn yơh Ama Hiếu laĭ, kâo pơñŭ brơi ñu ƀơi laih. Djŏp mơta kâo ngă brơi laih. Samơ̆ pô amĭ anŭn laĭ, hmâo ôh, ih lăng lăng čô ih anai lah. Ta čô ih anai lah. Anŭn yơh Ama Hiếu rai ĕp lăng. Anŭn yơh rơwa ñu pơđao pơbiă, ĕp lăng tơnŏk drah ñu pơpơ̆ glaĭ yơh. Anŭn yơh. Anŭn yơh ñu hơdip glaĭ. Hăng Ama Hiếu kâo hmư̆ lĕ ñu ur kơtang, pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Abih sang anŭn pô ruai hăng kâo ñu mơ̆ lĕ ñu mưn rơŏt amăng drơi jăn ñu. Kơdrưh Yêsu Khua yơh anŭn. Anŭn yơh. Tơlơi iâu laĭ amăng khul, amăng dŭm mơta tơlơi anŭn, amăng tơlơi tơnap tơnong anŭn. Ta tơki pơhlơi, pơ Yêsu Khua dŏ ƀơi tŏng krah ƀing ta. Hăng Yêsu Khua dưi pơsuaih brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh Yêsu Khua pơsuaih brơi kơ ƀing ta, hăng pơtlaih ta mơ̆ng yang sat. Kah hăng ta thâo laih, sa čô jăn Yêsu Khua đôč dưi pơtlaih ta mơ̆ng yang sat. Anŭn yơh, anŏ tơlơi anai jing amăng lu plơi pla Jrai ƀai ta. Lơ̆m ta dŏ iâu laĭ, lơ̆m ta ƀu iâu laĭ tah, jing anŭn Yêsu Khua ƀu dưi mă bruă ôh. Ta hmâo pran jua tui gưt, đaŏ gưt, hăng iâu laĭ. Anŭn kah pran jua ta ƀu khăp hrŏm mơ̆n, pơrơđah ƀơi anăp Ama Adai, hăng Khua Yang dưi pơsuaih brơi kơ ƀing ta. Pran jua ta đaŏ gưt pơtlaih laih ta. Tui anŭn yơh Yêsu Khua laĭ. Bơni kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng dŏ hiam.